Ka Jaintia National Council, JNC, Central Executive Committee ha ka jingïalam u General Secretary Wanshwa Suting ha ka 5 tarik Jymmang, ka la leit ban pan jingshai ryngkat bad ka jingthoh sha ka Secretary EC jong ka JHADC, ha kaba ïadei bad ka kam kur kam jait hapoh ka jingpeit ka Council. Kane ka long hadien ba ka JHADC ka la mynjur ïa ka thup ba ar ban ithuh ïa ki jait kur kum ki trai ri trai muluk kiba don ha ka ri Jaintia, ha kaba ka JHADC ka la pynrung ïa ki jait kur jong kiwei pat ki jait bynriew bapher bapher, kum ki Biate, ki Karbi, ki Hmar, bad kiwei kiwei ki jait bynriew, tang na ka daw ba ki la shong shnong slem bha hapoh Ri Lum Jaintia. Bad kane ka jingleh jong ka JHADC kan wanrah ïa ki jingeh bad jingkulmar kaba khraw hadien habud hapoh ka ri Jaintia. Liang yong ka JNC ni, hadien ba da ïoh i kamtu ïa ka jingpynbna ïa ka thup kawa ar, ïa ka jingithuh, ïa ka jingtipmit ïa ki kur da ka JHADC lyngba ka Executive Committee. Bad da ïoh leh wa da em leh ki bitawan ki jait bru kiwa ka JHADC da tipmit ko ïa ki kur ka jait ka yong ki, kiwa em hapoh ka Annexure 2B, wa ïoh kam kita ki other clan recognized as indigenous tribe da ka JHADC. Bad ini kam ka jingpynche wa u ïoh ïa ka jingche na liang yong ka JHADC, kam tæ da phah leh ïa ka jingthoh ka yong i cha ka Secretary yong ka EC, wa pan ïa ki jingche kamwa kam ki ïa kita ki sienjam kawa ka JHADC da him ko na ka bynta u pyntikna wa kini ki kur kiwa hap hapoh ka thup yong ka Jaintia. Ka ïa kata ka luti kawa da him tæ lane kita ki sienjam kiwa da him ka JHADC na ka bynta u pyntikna wa toh kini ki jait bru lane kita ki kur ïoh psiah hapoh kani ka thup yong ka Jaintia, toh man skhet kita ki nongchong chnong kiwa paka yong ka Jaintia. Khamtam ïa kitu ki jait kur yong ki bitawan ki jait bru kiwa ka JHADC da tipmit ko ki bad ka pdiang ko ki leh hapoh ka thup Jaintia, da ko ki da ïoh ïa, da ki man ki kam kita ki nongchong chnong kiwa da slem bha hapoh ini ka Jaintia Hills. Bad kani ka rukom tipmit yong ka JHADC ïoh leh si daw man ko ka jingma, daw man ko ka jingmih huri hura lane daw mih ko ka jingkulmar hadien habud. Tæ ni tæ daw i kam ka JNC da phah i da ka jingthoh na ka bynta u pan ïa ka jingche wa ki ïa kita ki lad ki luti kiwa ka JHADC da pynkhreh ko lane da him ko na ka bynta u ïada ïa ka hok yong i tre ri tre muluk kiwa man ki jait bru Pnar lane ki Khasi kiwa man ki jait bru yong ka Bri u Hynñiewtrep kiwa man tre hapoh ka JHADC. Tæ kita kata ka bi ka wi kwah i pan jingche na ka JHADC lyngba ka jingthoh hi ka wi da phah i. Plus leh sa ka ïa kita ki jingpynkreh na liang yong ka JHADC lane kita ki lad lane kita ki jingïada kiwa ka JHADC u i ko na ka bynta u ïada ïa ka hok yong ki tre ri tre muluk. Khamtam naduh ha kawa u ïoh bha ha ka reservation policy lane haduh ki bynta ki u phær u phær, naduh ka ïoh ïa ka khyndaw ka chiap bad kam tæ ter ter. Tæ kwah i u ïoh ïa kini ki jingche na ka JHADC bad da phah i leh da ka jingthoh kam tæ ïoh luti wa ka JHADC leh da em ko ïa kita ki lad jingïada kamwa ka da tipmit ko ïa kini ki jait bru kiwa ymtoh na ka jait bru Bri Hynñiewtrep, tæ ni na ka jait bru Pnar na jait bru Khasi. Hynrei da man ki na ki bitawan tæ ïoh leh si lyngba lada ym em kam kita ki lad ki luti kiwa ïada kini ki bru, daw ïoh kim step ma ka wi u pyni ïa ka hok ka yong i ha ki bynta kiwa phær u phær bad daw mih ki jingkulmar hadien habud kamwa i ïoh ka kam man ka tæ bitit ha ki bitawan ki state da em kata ka jingïakynad, da em ka jingman nongwei pyn ha ka ri la jong. Tæ ni tæ daw i kwah ïa kani ka jingche ni phah sngewthuh iwa toh kini ki bitawan ki jait bru kiwa hap hapoh kani ka Annexure 2B, ym em man kita ki jait bru Hynñiewtrep, ym em man ki Pnar ki Khasi, da man ki bitawan ki jait bru ki kamwa da ong wa toh du ni daw da ïoh ki sa slem. Ni tæ daw da tipmit ki, da man kita kam kita ki sih kan tipmit da ka kur ka jait ka yong i. Tæ hynrei ki man na wan ki kita ki bru kiwa phær na i, naduh ka kita leh ka riti ka dustur ka riam ka bai. Tæ ni ka duk bang ka di ha waroh ta man ki kiwa kher. Tæ ha chwa poi, ha chwa dir por iwa ka JHADC do pynkreh go ya kam kita ki jingida i go ya ka jaitbru yong i khnang yow ne i kita ka hok yong ki pateng na pateng nang lai u cha kani ha ki wi tawan ki jaitbru du na daw wa ka JHADC i e go ya ka jingtipmit. Hynrei khlem da em kita ki jingpynkreh kam ki lad jingida, kam ki tre ri tre muluk, yow yoh ki re jingida ya ka hok yong ki, lad u khleh jaktum kani ka jingyoh man hok man tre yong ki tre ri tre muluk. Tæ ban tæ boi le ya ka por kamwa 14 sngi, ka por 14 sngi, pap ka JHADC ya kani ka jingpan jingpynche yong i khnang wa i le yow che kamwa iwa i tip ki kam ki ya kita ki jing lad jingida wa ka JHADC da pynkreh go, ne kita ki synjam kiwa da him go u yada ya ka hok yong ka jaitbru Pnar, jaitbru Khasi, jaitbru Hynñiewtrep kiwa man tre hapoh kani ka bri, hapoh kani ka Jaintia Hills. Tæ lada ka JHADC ym ye go u pynche ya kani ka jing ka wi kwah i ya ka jingpynche, yow le se i kam ka JNC da hap i chong pyrkhat wa kam ki ya ka luti, kam ki ya ki synjam i u hap i u him ka kam ka jingdawa yong ka kam. Wi le wa i kam ka JNC ym em man i tæ ki nongchong ni na di kiwa wit kiwa thut ya kini ki wi tawan ki jaitbru ki wan chong wan sah hapoh kani ka Jaintia ka yong i. Hynrei ym em u kwah i u kni i ya ka hok yong ka hok man tre long tre yong i. O, wat i kam ki jaitbru Pnar, jaitbru Khasi le ne ka jaitbru Hynñiewtrep le chong i ki cha wi tawan ki state. Ti le ym ye kam kita ki nongchong chnong, hynrei ym em ye ki man kam ki tre thaw le ne kam kita ki tre ri tre muluk kiwa ye u kni ya ka hok yong kita ki wi tawan ki jaitbru kiwa man tre ha kita ki state kiwa ki em ki. I le ka juh hi ym em i kanu kanu ka mynsiem na nut bichni ya kini ya kita ki jingyoh timit ki le ya kita ki kur ki jait yong ki le men man ka ko phær, re ym em he kwah i u yoh i ya ka hok ka yong i, wat kam tu kamwa da ong, wat ha ka reservation policy le ne ha ki bynta ki phær phær, i kam kita ki Khasi Jaintia i ne i ka hok ka yong i.